Dalam aturan, IGD-nya aktif 24 jam. Lôn ingin ajak ureuëng droeneuh mandum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyoe kunci. Meuseu terus masyarakat jitamong, nyoe kunci. Assalamualaikum. Soe piket? Padum droe piket? Lhée droe. Doktor umum di Idi yang harus piket malam nyoe, soe doktor umum jih? Barka. Sidroe teuk? Suwardi. Mandua hana inoe. Droeneuh nyang perawat lhée droe. Peue alasan doktor nyang piket hana jitamong malam nyoe? Hana pemberitahuan. Kondisi lagée nyoe neuéh awak droeneuh dalam, neutamong honda keunoe dari poh padum? Poh siplôh. Meunyoe seandai jih bunoe na pasien kon lôn nyang jak, pasien gawat darurat, neugunci pintoe. Kiban kondisi pasien, meuseu pasien nyan gawat darurat. Jadi, awak droeneuh piket di IGD, nyoe Puskesmas Darul Aman di Idi Cut, harab binéh jalan negara. Posisi neugunci. Ureuëng droeneuh hana jaga, teungeut. Pasien meuseu jih gawat darurat melahirkan atau kecelakaan. Butuh penanganan untuk pasang oksigen. Ureuëng masyarakat nyang jak, tok-tok pintoe, na buka. Na buka. Pakon hana buka aju pintoe 24 jam. Pelayanan IGD yang dimaksud 24 jam, pintoe buka. Jadi, meunyoe na nyang piket lhée droe, atau neuéh dua droe, berarti sidroe tinggai. Nyoe darurat nyoe kan hana taprediksi. Contoh, na kebakaran, ureuëng tutông, ya kan? Ambulan standby. Supir ambulan, droe supir ambulan. Padahai nginap pat samping. Oke, kondisi ambulan göt. Göt. Jadi, untuk ukeue nyoe beubeurubah, bék na lé model gunci-gunci. Dalam aturan, IGD-nya aktif 24 jam. Lôn ingin ajak ureuëng droeneuh mandum, bék lé mengikuti kebiasaan-kebiasaan yang hana jroh. Inoe tapeujak kebiasaan yang jroh untuk melayani masyarakat.